ሰላማት ሰላም ሰላም ደቂ ዓደይ ማዓረይ፣ ከመይ ኣለኻትኩም? ሰላም ዲኻትኩም? በብዘለኹሞ ሰላም ኩኑለይ። ኣነ ክብሩ ይስፋሕ ሰላም ኣለኹ። እስቲ እተዉ እተዉ በሉ፣ ኣዋግዑኒ ንእሽተይ። ዋ፣ ما في subscribe، ما في watch time، يعني subscribe የለ፣ ሰዓት ምምላእ የለ። ኦፍ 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 ኦፍ። ኣይተጓራሕሸና። ሕምባሻ ቀደም በሉ ሕምባሻ። ሃይ ሰላም፣ ሓደ ሰባት ኢና እኒሆ። ሰላም ሰላም። ኣይ ኣይ ኣይ፣ ክወጽእ ድየ ዝስውደ? ክልተ ሰብ። ወ ወ። ሰላማት ሰላማት። እንኳዕ ደሓን መጻእኹም። ኣቤት መጽሓፍኩም ተኸጓ ወላይ። ምን እናለኩም እንተኸጓ ምሳኻትኩም ቆንጆ ነይሩ። أيوة أيوة. እንኳዕ ደሓን መጻእኹም። السلام عليكم، كيف الحال؟ كيف الحال؟ كيف حالك؟ الحمد لله، أنا طيبة. كيف حالك أنت؟ هو ولد ولا بنت؟ أنت، إيه؟ أنت كويسة؟ يا، I'm fine. أنا طيبة، كيفك أنت؟ أنت كويسة يا بارد؟ إيه. أنت حبشة؟ يا، أنا حبشة. ما أشبه؟ أيوة، أنا حبشة. شكلك أنت مصر؟ لا، والله ما أشبه مصر بالمرة، ما أشبه بالمرة، بالمرة. يعني مصر شوية، وجههم شوية أحمر، زي عرب كده. I think so. يا ما شاء الله. كم عمرك انتي؟ أنا عمري 40. بس البنات ما حد، حرام يسأل عمرها. مرة ثاني لا تسأل البنات عمرها. بس أنا 40. ما شاء الله، أيوة، ما شاء الله. انتي؟ انتي عارفة الجد؟ What? ما فهمت هذا. قات يعني ايش؟ ايش كان من قات؟ قات هرر. قات هرري. والله أنا ما عرفت إيش معناه. معلش، بس ما عرفت إيش معناه. انتي اكل قات؟ قات زي مان، قات زي انتي كان سكن. انت فين سكن؟ آه، يعني انا فين عايشة هنا في السعودية؟ انا في الجيزان. والله انا جيت نودب حبشي. I don't know متى بس. فين في السعودية؟ والله أنا أول ما فهمت إيش قاعد تسأل، بس فين؟ يا أنا في السعودية، سعودي عربية. بس حطيلي سبسكرايب ولايك كمان. اشتركوا، سوي لايك. سعودي عربية فين مدينة؟ أنا في الجيزان. ما شاء الله. انت فين انت؟ بس اول شي انت بنت ولا ولد؟ عشان ابغى اعرف اتكلم بالولد ولا بالبنت. ايوه، يعني انت من فين؟ فينك؟ انا ولد. يا اوكي، انت فين؟ انت من فين؟ انا ولد، ولد جيزان. يا انت من في الجيزان؟ ما شاء الله، حلو. يعني عايشين بنفس مدينة. اوكي، حلو، حلو. يعني انت عايش في السعودية بس، يعني ايش كان السؤال؟ كيف كان السؤال؟ من فين يعني انت؟ من السعودية ولا من يمن ولا من ايه؟ والله اني السؤال شفته. انا سعودي. اوكي. انتي رقم عطيني. انا ما عندي رقم، اللي تبي. انا ما استخدم الرقم، ما بتصل. عندك سناب؟ ما عندي، عندي انستغرام بس. أنا ما استخدمت سناب يعني، ما كتير بحبه. انتي صدق كتير، صدق كتير حبش. أنا صدق كتير حبشة، صدق كتير حبشة. ودي مشوار. أنا أصدق كتير حبشة، يعني أنت تصدق كتير حبشة؟ Is it like this? ودي مشوار. لا كذا. أنا أصدق حرمة. أنا أصدق حرمة حبشة. إيه، يعني أنت تصدق حرمة حبشة، يعني you trust in حبشة woman? Like this. أيوة، ليه ما تصدقهم؟ لأن قاعد يتكلموا صدق. ما يكذبوا. I think like this، كلامك انت. أنا أروح مشوار كتير. أنت تشتغل سواق؟ تشتغل مشوار؟ روح ودي جدة. ليش تروح جدة؟ عشان مشوار؟ انت تشتغل مشوار، يعني تروح جدة عشان تروح كيف؟ أوف، وين عندنا؟ فرج، سنة، ሰላም፣ hi፣ ሰላም ሰላም። ኡፍ እግዚኣብሄር ያኮ والله፣ መፅኸን እግዚኣብሄር ያኮ ማርነታ ጓጉት ነፍሰያ። ሰላም ሰላም፣ እንኳዕ ደሓን መጻኹም። مشوار أروح أنا. حلو ما شاء الله. Hi Freedom Channel, ሰላም ሰላም። بس حبشة. ኣነ ድሮ እኮ ደንጊኻና ተነግር። ጀምርኒ እስኪ ጀማሪት። እሺ حبيبتي እሺ፣ ድምረኪ እየ። بس حبشة حرمة حب. شو عرفك انت بالله؟ ليش؟ فين شفته انت؟ مو انت قلت عربي؟ انا كذاب والله. اوف. سوري. ليش حرمة حبشة هوت سكسي زيادة؟ I don't know. لأن الحرمة حبشة beautiful، مرة حلوين. Yes، كل حبشة. انت تتكلم مع كل حبشة؟ أنا حب حبشة، أنا أحب حبشة مرة. شكرا لأن حبيت إن حبشة، لأنه ክናደሉ ዶ'ዚ፣ ክዛሃረሉ ዶ'ዚ። انت تشتغل بالمشوار؟ فين تلاقي الحبشة انت؟ انت اصلك من فين يعني؟ انت بيتك من فين يعني؟ انت قاعد تشتغل في السعودي زينا ولا انت اصلك ولا يعني ايش؟ ኣታ كيف ዝሰኣልኪ ኣብዚ ከዓ ትውልድካ እዩ ዝበሃል። روح جيزان، صبيا، صامطة. ኣይ እዚ የመኒ ይመስል። እቶም ናይ እዚ ናይ እንትን እዚኣቶም ይናገሩ፣ ዘይናቶም ኣይንሆም የመን እዩ እዚ፣ እቶም የመን እዮም ዝናገሩ። እንታይ ቅድሽና ንውሕ በብሻማ ሰዓት ይኹነኒ ንዋልኩ እምበር። أنا سكن عند جمعة. أنا ما أعرفه، بس يمكن. طيب. أيوة، የመን ግን እዚ ከምዛ ዝናገርማ የመን እዩ። ኣታ ብሓደ ወገን ኩሉ ቋንቋና ደስ ክብል ኣባና ሃለኻ ንሓምኻ ከምታ ምስተነ ንሰርሐለን። ما في جمعة، ما في جمعة. لا، بس يمكن في، بس أنا ما أعرفه. أنا سكن محلة. محلة بعيد من جيزان. طيب، كيف تقول أنا من جيزان؟ نص ساعة لجيزان من هنا، من محلة. ما في محلة. إلا في محلة، محلة هنا، محلة فيه. أعرف أن لما نروح لبيش. 7 minute. أنا ما أعرف هذا الـ7 minute بالمحلة في الجيزان. في هنا في الجيزان اسمه محلة؟ ولا اللي في الجيزان؟ أنا ما أعرفه. يمكن في، أنا ما أعرفه، بس محلة، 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 محلة. أوكي، طيب، أنا ما أعرفه، بس يمكن في، حتى اللي سبسكرايب، منو سبسكرايب قاعد يتكلم والله. طيب، شو بتعرف هي أول مرة؟ عند شركة كهرباء. أوكي، يمكن، يمكن، أنا ما أعرفه، بس يمكن. ጸጉርና እኮ ኸይዱ፣ ጸጉርና ተሰብሲቡ ቀርዩ። أنت فين ساكن؟ أنا ما أعرف مكانه. أعرف بس جيزان، ما أعرف مكانه. مع مكانه هنقرا. أتأكد هذه أحمد صندلي. أنتي body كيف؟ إيش يعني؟ ليش؟ ليش قاعد تسأل يعني زي ما جسمك كيف يعني؟ Hi, hi, ወሪ ወሪ፣ ሰላም ሰላም፣ እንኳዕ ደሓን መጻእኪ። ኣትሪኦ ዘለኹ ሓደ እኒሆ የመን ግዲ እዩ እዚ። ነፍስኺ ከመይ እዩ ከምዚ። ሶል። أنا صغير. ما في يمن. أكيد إن أنت من يمن. عمال ይነግር ነበር። I am from Saudi Arabia. طيب، ليش قاعد تسأل كيف جسمك؟ يعني، جسمي الحمد لله كويس. الحمد لله، عندي عيون، عندي إذن، عندي فم، كل يشتغل ما شاء الله، ما في مشكلة. لا، لا، يعني لا. انت من يمن بس قاعد تشتغل هنا في السعودية، صح؟ ما وريت كم هيك؟ طفي أخت، تو الماء، صحفي. ما كفى زيادة جسم. إيه؟ مكان فيها زيادة فيك. أنا قلت. ኣበይ እቲ ጋላክሲ ዝተፈተትኪ ከም ገለ ይገብረካ፣ ከመይ ገይሩኒ እዩ እቲ ገጸይ? أنتي واقفي. ليش؟ كذا نقدر يو. أنتي واقفي ثواني. ليش بقى؟ ليش تبغى نوقف؟ أنا أقدر أمشي. أقدر أوقف، أقدر أمشي، الحمد لله. ليش تبغى؟ أنا أبغى أشوف، ممكن أنتي ما في رجل. صح علينا. يبغى يشوفها من وقف عليه. Hi guys, መርሓባ። ጸሓፉን ሰላም በሉ። ተው፣ ተው። ሓደ ዓራ ተናገረኒ ይውጽእ።